Gaawiin memwech gakina omaa niwii-dazhindanziin i'iw gaa-inakamigak iw apii gii-miinigoozid a'aw Anishinaabe o'ow akeyaa da-ni-izhichiged. Ishke gayat nigii-ozhibii'aamin, mazina'igan imaa atemagad, mii imaa ge-agindamowaapan a'aw nawaj waa-ni-gikendang. Mii eta go ingiw manidoog gigii-miinigonaanig o'ow akeyaa da-ni-izhichigeyang. Ishke dash mii imaa ani-wiindamawind weweni a'aw gaa-ishkwaa-ayaad. Mii iw waa-pi-anokiiyaang omaa da-ni-waawiindamaagooyan sa gaa-inaabamindwaa ingiw manidoog apii gii-ozhitoowaad i'iw miikanens. Naa go gaye imaa ezhichigewaad iw onaagan imaa ozisijigaadeg imaa. Ishke da-achigewaad ingiw besho enawendaasojig. Ishke aanind mii go imaa atoowaad iw onaagan. Gaawiin dash niinawind nindizhichigesiimin imaa akeyaa. Eta go omaa ani-ayaangwaamimindwaa ingiw zaagi-inawendaasojig, aangwaamizig da-ni-odaapinameg i'iw wiisiniwin. Ishke da-minwendam waabandang, mii go gaye wiin da-ni-odaapinang. Mii go azhigwa gii-kidaanang imaa ani-wiidoopamind dash a'aw waa-ni-maajaad. Mii dash gaye imaa azhigwa ani-giizhiitaang ani-wiidoopamind a'aw waa-ni-maajaad, mii dash imaa gaye ani-ganoonindwaa ingiw zaagi-inawendaasojig. Ishke dash imaa abiitawind akawe niwii-tazhindaan gaye. Ishke a'aw mindimooyenyiban gaa-nitawigi'id, mii imaa apane gii-naadamaaged gii-ozhiitaa'aad iniw, gii-kiziibiigazhenaad, biizikonaad waa-piizikang iniw sa gaa-ishkwaa-ayaanijin. Mii dash a'aw mindimooyenyiban gaa-wiindamawid i'iw, gaawiin memwech geyaabi a'aw Anishinaabe imaa da-nanaamadabisiin imaa abiitawaad iniw odinawemaaganan gaa-wani'aajin. Ishke mewinzha gaa-onji-izhichiged a'aw Anishinaabe, ishke aanind a'aw Anishinaabe gii-aabiziishin, gii-pi-azhegiiwe. Aaniish naa gii-manidoowaadiziwag gaye. Mii iw gabe-dibik imaa gaa-onji-nanaamadabiwaad. Ishke dash gaawiin iw geyaabi da-izhiwebizisiin iwidi endoodawind iwidi ani-biindiganind iw jiibayigamigong, mii imaa ani-mamigaadenig iw omiskwiim. Gaawiin dash iw da-bi-azhegiiwesiin a'aw Anishinaabe. Gaawiin dash memwech imaa gabe-dibik da-nanaamadabisiin awiya, mii iw gaa-izhid. Naa go gaye imaa nidazhindaan, mii go gaye imaa gaa-tanakamigiziwaad iw endaawaad. Gaa-taawaad imaa gii-maajaa'ind iniw odinawemaaganiwaan imaa gaa-wani'aawaajin. Mii dash gomaapii gii-saagidinind a'aw gaa-ishkwaa-ayaad imaa waasechiganing. Mii iw gaa-izhichigewaad mewinzha, eta go imaa endaawaad gaa-izhichigewaad. Naa go gaye, mii iw apii gaye abiitawind awiya, baanimaa iw niiyo-giizhik, niiyo-dibik gii-pimaadizid a'aw gaa-wani'ind, mii iw apii ekidod a'aw Anishinaabe. Ishke dash imaa ezhichigewaad aanind, mii eta go niso-dibik imaa baabii'owaad, mii dash imaa ani-maajitaawaad, ani-maajikamigiziwaad. Ishke dash iw gii-wanichigewag iw izhichigewaad. Ishke iniw ookomisibanen iko gaa-maajaa'iwenid iwidi wenjiiwaad agaami-ziibi, mii go niiyo-dibik gii-paabii'owaad bijiinag gii-maajitaawaad. Ishke dash a'aw bezhig a'aw mindimooyenyiban ogii-aanjitoon i'iw, niso-dibik eta go iwidi agaami-ziibi baabii'owaad. Ishke imaa ani-ojaanimi'aawaad dash iniw gaa-wani'aawaajin. Ishke dash gaye imaa, mii ani-dazhindamaan, nidazhindaan gaye eni-izhichigeng imaa abiitawind awiya, mii imaa megwaa giizhiitaang imaa ani-wiidoopamind a'aw epitaagwendang a'aw waa-ni-maajaad, mii imaa dash gii-kanoonindwaa ingiw zaagi-inawendaasojig, mii imaa ani-wiindamawindwaa ezhi-onaajiwang iwidi ani-izhaad iniw odinawemaaganiwaan gaa-wani'aawaajin. Ishke gaawiin gegoo wiiyagasenh iwidi ayaamagasinoon. Naa bizhishig iniw a'aw Anishinaabe gaa-miinigoowizid, mii iwidi enakamigiziwaad. Geget minawaanigwad, minawaanigozi iwidi waa-ni-izhaad. Mii dash imaa anooj go gii-ni-waawiindamawindwaa ge-ni-izhichigewaad. Ishke mii imaa gii-gagaanzomindwaa o'ow gigizheb da-wii-gojitoowaad onishkaawaad. Weweni gidaa-doodaadizom, weweni imaa wenaajiwang da-biizikameg, naa gaye gego aapiji nawagikwebikegon, ani-zhoomiingwetaw a'aw Anishinaabe bi-naazikook.